Wextê xirabanê ma yê çêkir, salê min deca bi. Akod gönder. Merhaba. Welat ra merhaba. Xarpêt û bajar ma ra merhaba. Merhaba şar ma. Înşallah şima weş û silamet. Ez vizêr welat xerîbê ra kota rîyer ameya, êr binê Xarpêt id kuçon, kolon Xarpêt id gêreya. Şiya bîya cîron Mahmud Ateş şaîr ma, Ataş şaîr ma. Bîya misafir yê, bîya mêmon yê. Û ma binê kuçon welat xwu gêrey, çond xwerton id mi binê roportaj iz kerd. Uca ra ma amê itya, ma amê itya zî yo cey ma vaj, yo bîro, cey Mahmud Ataş bira yo. Ma binê pîya nişt re, ma xeylek sohbet kerd, sobna înson ma zî bî. O, ez ona eşkera vajê, Mahmud Ataş bira zaf rey wend semê programon ganîyona, çi Gawon TV, çi Gawon TV ya ver iz. Yê va prensîp ez to rê ganî programon nibina, va zaf kesayet mi dawet kên. Va ez çîyo ki ez nusen, çîyo ki va ez şîr wonen, ez pelê xwu neşir ken, vacê înson ma komo qeyil ben, qeyil ben, komo qeyil niben, qeyil niben, va ez o qidi guryen, o qidi xêrkîna. La ti von, yo qalê ma Zazon esta, von misafir, misafir bi Ezraîl sey yo bînê. Ez êr misafir ya. Wellay mi qedey xwu da ci. Mi va ez mêmon tu ya. Mêmon heton hîrê roj heqlî yo. Ez wazena ma pîya yo gonî program bikir. Yî zî mi nişikit. Ma ona yo, gerê yo saet 5 şima binê program bikir. Meqsed mi, zaf însan ma inkê program sêr bikir, sona wext sêr bikir. Ew ku Mahmud Ataş bira zaf şar ma yê sey yo şaîr û weş şîr woneyîş, wonen o qis rasnen. Ama şar ma o ki Mahmud Ataş sey çî nisrasnen. Ma vaj ki ça bû, sinî cuya, yanî hal û wezîyetê vatê sinî, çond serro, qicî êz çin. Sinî eşqî yo şîron dest kerd pê. Sinî bi aşiq zon dadî xwu. Sinî, yanî çi hac dî ki hin zon dadî xwu ser şîron hin binus û hin biwonir. Ina hîkayetê mi waşt ma pîya qal bikir. Ew semeda zî mon qalkeriş ma ra, tabî ki Mahmud Ataş bira, şima zon zaf, kesayetî zaf kêm sey yê şîron wonên, weş wonen, her kes rengê xwu di wonen. Rengê şîrwendeyîş yê zî yo renga ma va şarîn a, gelêrî ya, yanî miletî ya. A semeda zî ê zêr binê bîya qeda, wele yo binê, vaj se, mi binê zuhar da ci, ma na vîna programê ke. Înşallah şima komo çi wext ini program ma sêr bikir, o wext şima pê memnun bê. O çiyo ki şima biwazî ma persê, ma ê personê xwu binusên, emir ez cewab Mahmud Ateş birer pers kina, wi zî cewab don ci. Mahmud bira, ti mi nişikit, heqeten bini derg derg va. Ti vêrcê mi çond çond rey waşto ki program bikir. Ti zon, yanî belkî ti zaf program mi sêr nikên. Ez tim, kom kes ma go xizmet zon dadî ma ken, ez tim wazena biyar ser ekronon, binê şar ma yî bisras. Eger şîr nuşta şîrê xwu vacir. Eger kitab nuşt, şayet ma vaj ki roman nuşt, nîyoz hîkayet nuşta, nîyoz ma vaj zonşinasnê zon dadî ma o. Unîversîton haw gurîyen, haw xêrtîyen. Tim ez wazena biyar ser, ma vaj ekron, Gaon TV nîyo sowna zî tî ganî programon, şar ma zî bisras, kar û xebatê yî bisras. A semeda zî mi tu ra çond çond rey waşt, dawet kerd, tu va ez yanî hazir nîya falan. Êr iz aw kede, êr yo bini heqere kerd bi. Yanî, nizana, ti hazir nîye binî gurê, serî bez vaj sê. Ti wazên se vaj, semê mêmonon ma ya, semê sêrwonona, semê na persê min a. Hêver ez pîyerê embazû silom ken, hurmeto xwu ci r vono, silom Allê şima pîyerin ser o. Ma jî r bira sir sibira ho zar don mi, ma araq vist mi ser. Ê, mi xwu r edet nikerd ez ona yayîn gunî dekur hetan ki, wela ez misafir ton zaf keder, zar da mi. Meseleyê îz bîyo, dewê Palî esta. Ez nomeyê zonon, nivonon. Dewon Palî ra, zemon vîr, vûn kîştê to di yo dewij bonî tek. Rûca yo hewnê yî merena sera birnan. O zaf iz qirçîn. Yanî zîyad ra qirçîn sinî vûn. Rûca yo hewnê yî merena, nare gen sera birnan, ken qarme. Wo laj xwu vûn, wa binê şond binê ona tarî. Wa çon nivên ma ana hewnê xwu na, goşt ma bîyere qarme ki berd uca. Ço vênse gerek bi ci. Otir ken. Ben şon, binê ben tarî, nare ber kuyen. Laj onîyen bayk ra, bayk onîyen laj ra, û binê vindin hênê kuyen. O şin mecbur bin ki şin kin a. Kîno merdim xerîb. Selam aleykum, aleykum selam. Vûn ez xerîb o, ez teber ra mendo. Vercîyo, ey ona emşan ma zon. Erebe çinê, makîne çinê, însan pê lingo şîn dewon, durîyo, însan yobîno kerîya misafir, yo germinê bî. Ma yo het pervin, yo pervin ma meseleyo dewam kiri. Merdim gin zere û misafir gin zere. Merdim bayk, laj bayk oncen yo kueşe, Vûn ba, merdim demiş ki ma vindan. Vûn ê. Vûn şumê ma dun ci, vûn ê ma gire bidi ci. Vûn sir sivêz vindan. Ma sir sivêz separeyî dun ci. Vûn gire sir sivêz ma dun ci. Ê vûn ba, wela ma se kin. Vûn ver, vûn ver, bila kot zere. Ma gire şumê yîz bidi. Ma gire separê yîz bidi. Û ma sir sivêz bîra rayîn kiri, dima ma ber rayîn kiri û şiyo ma belê ra bixelî. Ende, ma cîr ya. Ê, wele misafir ame se, Mahmud bira. Çi hazir se ey wen. Demek o merdim iz pes sar birne, qormi viraştê. Niwaştê der cîro vîdene, nê? Ama mêmon sey Ezraîl o ame. Doğru, merdim iz binê qeşin ona yayno goni ez qayîlo dekur. Kuma bir yer Xarpî esta, kuma embaz weş se, ez yayno goni iz ma ona weşta, ma yayno Xarpîyet keyf ma çinê weşna ma, çinê zona ma, tira von ma, cir von. Holek ti est, Allah ti da, holek ti de, ti weş zon, zon dadî ma qise ke û weş şîron nusên. Zaten Tirkî, nêzon Tirkî zaten zaf ez nişkena xirabî ma sey şima. Şîyoruz ma hê binê once, hê otir bun. Mahmud bira, ti ça amê dinya, ti şar ça yê? Ha. Pali Xarpêt, Palo, dewê Arbirîk. Aya mintiqa vun Gökdere. Nara Arbirîk dewê ma ya. Dewê ma vercî nahiye b, dew bîn Zorpa, Xeylon, Xeylon Cîr, Zivîr, Parsiyon, Parsiyon Gird, Parsiyon Qij, Tu, Kilemon, Wer, Salih Hocayîk dewê ma di, Qerepat dewê ma di. O aya mintiqa heta 10-11 heb dew, piyena vun Gökdere. Nara Gökdere, zerê Gökdere dewê ma ya, o tira nomeyo Zazakî zi Arbirîyak o. Uca ma amê dinya, dewê ma ya. Ma 10 birê, ponc way. Maşallah, 10 birê, ponc way. Ponc birê, ponc way. Ha, ponc birê, ponc way. Yo bira, yo way şî rehmet. Allah rahmet bike. Way şima zaf zin, yê demê aşmê, ez aşt aşm, ez wefat kerd. Allah ceyê cennet. Amin. Ez emeklî yim. Ha, ti teqawit bî yanî, ez emeklî yim. Teqawit, ez teqawit im. Çar heb qij mi est. Lono şima dest, xizmetkar şima yê, dab kêne, dab laj. Allah tu ri verde. Amin. Ke ma bî ser meseleyê xo, yanî zon ma. Evet. Sek tu va, yanî tu Adrîyekij, ez Sarconij, yo embazo bîn yona dora, o bîn Qeylikij, yona Xezikij, doyî ma zon, yanî. Ma pêr yo milet, yo mintiqe ya, sifte serron milet dewlet hend mekteb didî, zaf farz nikerdî. Mekteb bî done, ama î lentîyê wonê falan o qede yo çî çinê. Yo zore çinê. Era inê neslê mi ro tu sê ma, ma zof binê sert hakî. Zof qal ke, rıf qal ke. Zon, zof qede yanî. Belê, zon poncîya sir cover herhalde. Babî mi kot pês ser vefat kerd. Allah rahmet eylesin. Amîn. Merhum şima. Yo rê ona poncîya sir cover bi. Yo rê ez unu va, ma yê qal ke va ma qehwaltî kî. Meger ke bu merdim otin, taban 85 serre herhalde, ama poncîya sir cover ek şer pênîse, pê serse ben 85. Mi ca tahmîn kerdi, zon heqeten o ben vîn. O, ma Tirkî roza nimisê ma, nişkên ra biz qal bikirî. Ez 7 ser şiyo mekteb, Tirkî niştiş, wendiş ma zor, ma zor misê. O qede. Ne eşq, şîr Zazakî sinî dest kerde, yanî ti qijê xo ra o qede yo roh tut bi? Yer jî hoj mi van. Yenu be asla mi aqila namên. Hata ma rê rê mi goşte dêron kerde, ey Tirkî, Zazakî, kurmî ma nêzon. Mi vacî ya enî eceba senî wa hen on pîya ona kemo rind o, on pîya ona on ci. O, heta 45-50 serre ma kot îdare dim, ma kot xebat dim. O baje ma bî batal, bî teqawit, o înternet jo tarîx Zazakî embazon vatîyan, weş iz vatîyan bik. O, inkê bîvîne miyozê çaw yo, yo zara jî herhalde, ya şîr weş vatîyan. O yo desa yo roj kot mi, xeyalem va eceba, nişken nizî çî viraz. O îza batal na, merdim batal bise şima zun ona. Xeyret işin merdim, çîyo. Ê. Ama başka bir hep kendi nişt, ez von va, kerd bir keyfine, ama pê rivî, ama evre dawam ki. Te hola ki dawam ki. Ke ambaz ço ê nusên, ambazê şima ço eşkên binusên, veng ma şima ra sinî yen, şima ço ma ê von fon ben niben, xêr xo şima eşkên binusên. Sêrwon ma, şima xêr xo ambazê ê sêr kên yo çekû binusên, veng yen, veng. Ez ê gunci ra? Da bunu cevap. Ambaz ço nunuştî, veng yen ambazên. Veng, veng. Ambaz normalden zaf ra nusên, nuştiş yen itya. Ama neyse, çim zon ne benim. He, ni ez a vînine ço nuştiş çinik. A semed mi va. A semed mi va belki acaba veng nişen ambazon, ha yo tenî nuşt. Ha, va veng hol yen. Ê ti zaf bicî, ti zaf bicî. Berxudar ib. Berxudar ib. Veng rind yen. Evet. Mahmud bira, madem ki veng rind yen, şîra verîn, yani ti va ya tesîrê sosyal medya, mi dî te însananî şîron wonê, dêron von. Enê semeda mi dest kerd pê, yani. Heta tesîrê çî ser topî mi ser, serre zîdîyere. Evet. Yo reva ma qawatî bi. Evet. Qawatî Zazakî nîya. Tabii. Ew binê dîqet to ont. Evet. Ti vaj ki, yani, evet, binê zon ma qew helîye. Evet. Ve yüz, zon şima piyar zon, devlet kerdi bi yasak, sen ona televizyonon. Çi hem nereden, pe nereden zon, pe kanun kerdiyen. Ve serbestî zon, bi filan zon. Ino yo, wa yo fayde ma zon, ma bi zon hakikaten zon pîyer qîmetî. Yani zirî dünya ve asa yo zon vînîye, zon dadê ma ve bina vînîye. Zon her kes zonî yir zaf weş. Ya zon dadê ma, ma bi egmê ra dana weş. Ayna o qede. Yani, peki, yani, şîra verîn sinî dest pê ke, sinî o qede yo îcab ke? Ti qicê xo ra yanî şîr wênî. Nîya, nîya esa ma aqila nomenin, cê rij yeno ez şîro niseno, o vono, o înson pê rijîyeno. Aqide. Ma aqila nomen. Esas, ene fitrat însonin est. Merdim yo gure kerse, ek tarif înson ra ome rijayîş se, ome rijayîş ona goştarî kerd. Ek çi gure beno, tarif însona ome ricayîş se, wazeno hênê viraz û dahana rindî viraz. Yanî pê ma pîyer însona est, ma zê otir kî. Heqîqeten o qede, yanî mesela tîyo gurî kerd, yanî tîyo wusteyê yo diyes kerd, tîyo buyî kerd. Eke înî çîyo tey kên senhat yanî. Tîyo hiner kerd, wa tonê şar bi eleqedêr yo zî, ti von dê ma şar mi eleqedêr zon bino. Ma o qede yo neslê ma esta. Ti zana hewes kên, dara zîyêt kên. O qede. Emî lazimî heqîqeten Zazay pîyer ra, yanî yo kema ome werte se, Zazakî se, pîyer ona goşo kîn, na goştarî kîn, hewes kîn. Çunkî yî pîyer zon ho ben vîn. O tê davîst ra co, davîst ter co ver honc Kurmuş hela ona ma het qal kerd, yan Zazay ma qal kerd. Hema hela qal kî tonî nêmo yo tirkî. Yîs ne heq nîyê. Çunkî yo tarîx id emsal ma pîyer zonî. Ona pey 50 se pîyer zonî. Ma kîyo hudis noften zon qal bikire, Zazakî qal bikire. Ma şîn mekteb, ma kîyediz qal bikere se, ona ma qicî na, lare ma to ra ma zon ona ma. Bine dem ke, ma de şi istiba şin malim ra vuno, pê diya Zazakî qal kerd. Aynen, aynen, ma zî ma to qicî. Hemiz, tebîr eya, inkî ez înternet rê rê goştarî embazo ken, yo bîra persîn qey en zon bîyo vîn. Ya çîyo ez zono, çîyo mi çimo ra dî, mesela, bak mi qal kerd, ya ser ma rasê ci hanc însona tek tuk tirkî misal. Vercî kum ek tirkî bimisên se, tirkî bizonên se, ağê edo ew paşaz wib. Mesela yo dewij ma bi, Allah rehmet ci bikir, vatîyen Mihemed Xid. Tirkî zonên, ey ra semîdo tirkî ya bib yüzbaşı. Ama qicî zî ke est. Ya tirkî zaf qîmetî. Yanî yo merdim nomen, merdim eger bîyer bacar se, gere tirkî bimis, xo yo çî biwaz. Mesela ma hema ona gencî. Ma amên bacar, ma şî xwu tebera emeletê kerdîya, mişaxî kerdîya ma xeftî. Orda rey ma amên bacar, ma şîn yo dikon. Û çele mi vîra nişin. Ma xwu yo paç rotîyen, vun tîşört. Yo pemîye. Tebera ma ona gir dikure şîn, weta omên, ecêba ma şin zere, ma vun se. Nomê înî şort, yo tîşört. Ma heta yo çî weşte, ma ara vetîyen. O era tirkî zaf qîmetî, yo çîyo zaf qîmetî se, muheqeq însan xwu don ey gire bimis, mecburîyete de esta. Reşt iz eya, çîyo zaf qîmetî, otin otir. Ya, tirkî zaf qîmetî. Mesela, inkêz rê dinya de îngilizce qîmet bîyo. Mesela ke memleket bak kum îngilizce rind bizon se, pê o zone pê îdareyê xo keno. Aynen, belê, o qirî ya. Yanî yena tu vîr helbestê bi şîrî pîya verîn, nameyê, ya hîkayetê. Virênî ey dî ona yo bine ha mi vîr da, la zaf mi vîr ne, mi çê ona şaş kersa, kusur bu der gogan sa, teyvan îlem ey bun herhalde. Nê, ale sirti ti dî, cüyeyş, bay cüyeyş xakî ne. Sirti mi, yanî çew name tu vîr, çeku, problem nîyo. Bînon ma çî ke. Ma evara wa, Mahmud bira ma rê yo şîrê xo verîn, von şîra verîn mi zaf niwenda, belkî yo di çekuy mi vîra şî, di çekuy tu vîra şî ti zon. Ambazî sîyer ke nizon. Esta hêjon çin. Ti eşkî xêr xo mar buonir yo di çekuy. Çar qonusu cuver mi nişti vatı. Ez bile zor bifkun. Keremê. Gelê embazan û gelê biraran. Ma çiqas şêrê dûr, dewê ma nişina ma vîr. Toxnên ser alawitîyen mîr. Ma cit kerdîyen rumitîyen patlîyo sîr. Ma şîn gavon virêştên kal û pîr. Omên pîyeser vêr berno newê bono, viraveş kerdên, xo aznên vecino. Reşta riştîyen, puşt riştîyen cinîyo, wa riştîyen, fîk xo piştîyen qarşî cinîyerdan. Ma kerdên pey sol dirate, kurek çinên kerdên ribaqe. Kum zêtin dîn, bidên ma non xele, ma hol teqlêştên heta zerre. Ma mişmişnên a kerdên talê, sey birnên kerdên simpalê. Ma şîn velg sawitên darê, birnên û pîşên heta êrê. Ma xeftîyên nivdertên heta saet 8. Ma kerrê kiriştên pê erbe û qeşt. Ma vir û kerdên rar û werdên teşt. Inkê şin loqinte, embazî ra niwin rêşt. Omên dewê ma Hus Ehmed Elkî, çi weş qal kerdîyen zazakî. Pîrokon ma nîyozinen qal bikir tirkî, qij ma nîyozin qal bikir zazakî. Vor varên ma pê tewika erdên kuelî. Ma van Elî bîşin heta zerê derî. Elgone kuên vatên ma hê bin welî. Kotên zikir ma nişkên tepşe stofanî. Zewecnên bê zer û bê xeberê kênek. Erdîş verdên girotên tîrqet. Melon û şêxon nivatên ungurê şima seqet. Vatên tizbo buncî heta şefeq. Wey maşallah. Na besa. Maşallah, maşallah. Ti zaf bicî, heqeten. Tu yo taybetmenî tu esta, Mahmud bira? Çin ya, mane çin. Yani yo xusiyet tu esta, yani bir özelliğin. Evet. Yo xusiyet tu esta, ti çiyo cüye rind on dizon. Wina embazê otur vun, mi heta ki îno nikir, insanın iz îno kan. Çünkü, sen îno ki, ne? Şîr peyîn îza şima ra zaf gösteri kan. Mesela, ey dayê, ez hema ra rê kiyet. Ra rê ona sir sura sir sura zine bine, xo feka tona bine zon, honc hesib yin wer ez zerê bina tem. Û ey welat, zafîn ona zin. Şima ra zêde gösteri kan. Allah tu ra razî, heqeten. Ez yo bine mêmono ma merheba yin bîgê. Şergîlî Halim veng zaf hol yen von, çimon ser ses güzel geliyor. Eyvallah. Suhbî Arslan das geliyor. Demek von yani baş geliyor demek istiyor. Ses iyi. Ziya Buluk von, ses iyi. Selom şima r birên. Aleyküm selam. Servet Taş von veng şima rind o. Yen devam bikên, tamam. Ağam Hasan Parçası şon mêmon ma tiyor şair ma Fahri Ergun. Xoce saet 9 welat mar. Xo vîra mekên şon programa est, ma rona tertîb kerib. Ağam Hasan Parçası, ez ame welat ama program dewam ken. Qisawet çin ya, şon saet no heşt nîyemid hazir bin, ez şima link şawen. Çünkü şima teber ra bên tor program. Tor şair ma Fahri Erguna programa şon est. Nevzat Kılıç von selam aleyküm. Qedirgironên ma. Aleyküm selam. Süleyman Xoca, Ertuğrul Xoca von selam aleyküm. Ruej şima xeyr ib. Gelê umbazon şon pis xeyr ib. Ti weş û war ib. Süleyman Ertuğrul Xoca. Evet, Mehmet Vali Topan. Selam ken, bira û pîl. Bira û pîl, aynen. Mehmet Veli Topan von se ruejê xeyr bo. Mahmud abi, Macir abi, ti weş û war bira û delal. Yani şîrê tu ya didîn, yani ya da verîn, inak tu wend eya, nê? Ene diyena, eya, yani vîr, ya. Eya, verîn, vîr, ya. Min zaf şîr xo verîn, xo vîra kerd. Aynen, o qede. Mi êr yo kitab derdê Macîr iz îmza kerda. Cenab înşallah. Macîr Cîran berxudar ib, kitabê xo îmza kerdê mi, berxudar ib, Homa razî. Eyvallah. Ez, ti zon, pê zon te, ez a sê sora mêmon tuya. Ez seway sê sora şina Dêrsim înşallah. Îja ra ma şên Çolîga Rengîn. Ertuğrul Xoca mi ma şina yobîno vînên. Îja ra roja bîn ma şên Diyarbek. Îja ra ma şên Sîwereka Rengîn. Ma kuçon kuçon bên mêmon şar ma Zazon înşallah. Ti musade ken, ê tîya na qalê mêmon ez ama newe yirî ra muso. Hêt ma ser mêmon tu îşî nîya, ma vake musafir. Ti me vacê ho mêmon musafir o. Yanî ew şar hêt ma ser, ina kemên mêmon yozin çîne. Tira vun misafir. Ti raşt vo, mesela ma sarconij, sarconij to kerê Zazay. Heqete ma vatê mêmon ma yên, ma işte yo çî hazirek mêmon şond yen, misafir yen. Ma nî wurî zon, misafir erebî kot mon zon ma, ama mêmon pîlo ma otur vatîyen. Aynen, aynen. Çünkü zamona ez, caw ez se bîyo pîl, heta ona, ma eskerey kerd. Ma pîlon xo ra ona eşnawitib. Mesela dadîyê mi tek yo kelme tirkî nêzonê. Tima yo tek kelme nêzonê. Pîrikê mi daha misê, yo yoniş misê, yo doğru misê. Pîrikê mi, yanî dekê mi. O tarîx omê Xarpêt, yo xar mis Xarpêtib, yo mudet ya min omê do, ma şî qey pîrikê xo, ma va pîrik Xarpêtib, çine bi, çi de çinî, va lêr ez şî tirkî misom. Ma va pîrik, ti çinê misa, de ma r' vaj. Va lê, kergê vun yemurta, dîkê vun xuriz. Kergê vun yemurta, dîkê vun xuriz. Ke tu nê va, mesela. Yanî, ê pîlon ma çiz qal kersa, îza otur qal ken. Eg misafir erebkî yo se, zaf kelme erebkî ra gîrê, erebkî bi min ra gîrê, tikê kelme muşterek. Aynen, aynen. Çî von se, Mahmut Demir mi von, Karakoçan Pasaj'a size tebrik ediyor. Ma cîr ciron ve Mahmut Ataş, teşekkür ke, mazber bira. Çî Süleyman Ertuğrul von, koçon zaf megêrên şima. Ma bacê ma kuyeş wên. Ne, ne, ma ni kuyeş, kuyeş ne, ma çira ne tersi. Ma bi terse ma ni ciyeniz. Ez ê vaje, pekî ma key vaje welat, yo şîrê ke welat esta, heqîqeten zaf weş a. Hîkaye yê sînî yanî bi dest kerd bî. Welat esas o welat, inkê mesela o şîr o welat, ez en zaf ez inkê hema ra ey goştarî ey ken. O welat ma tede bî pîl, dewa ma tede bî pîl, mesela dewij ma ge çê goştarî kista zon. Tede Xerhis Xan bi, Hes Kemer bi, Suaf Celîl bi, yanî o tarîxi ma uca bî pîl, o welat o kan ma vîr. Welat heqîqeten zaf, zaf weş o, zaf şîrin o, ey pêrê ma vîr de. Ya zaf yo germinê bî oxtin. O welat o kan ma vîr, hesit ey welat o ma zere do. O zimistona, zimistona gure çîne, însan mên yo wada galga gere, terexne, ma qijî, ma ci xizmet kerde, ama pê hewes a. Hela misafir bi, meri kî çay nese. Genç inkê wa rind goştarî bikir. Inkê çeço wer niridîyen, gerd niridîyen, weş niridîyen. Hela misafir bî, ma zonê çay esta. Hêya ra bî ya, çiqaş weş ê. Aynen abi ya. O misafir hela bi honc, dêko ma terereklî, o dron kele bîn, ard xele bîn. O davet yeno semed misafir ya. O no werdê, o dima yo çay ma şimitîyen. Ma cem xizmet kerd ama ma perên. Ma çay werde o tom yê hêya ra bî, çiqas, çiqas weş ê. E, wele. Ti eşkên ma şîrê welat iz biwanî madem ki. Welat, ya welat ez ê ki nişkan biwanî. Wele. O, ya o, çîn ma ha. Ahmet Çiçek şaîr ma delal, heval o çolî ma sîyer ken, selam von. Selam ken. Ahmet Çiçek uzyo şaîr Zazon o, şîîr dîye dahana zêde seme, ya mi çim mi ra rind iz nisen. O, in pera o nîyen vîdo, rîyazî nîsan. Tikîn bîyar vîdo, bîyar zon sa dahana ben weş. Şîîrî zaf seme. Eke tabii ki senat, ti dî von zaf dengbêj est. Evet. Tên est monî ra vengin weş. Belê. Tên est qelemê yin quwet ya. Evet. Ehmed qelemê xo de heqeten xurt. Ya, mi çi mi niva şîîrî pêr rîyen ya. Ya, mi ra anzin. Ama tu ra vajê, ti zaf weş wonî yanî. Wendiş otur, wendiş mi ez a pîze ra. Eg ey caw ez tira omo, eg Ehmed o, o ca ra bimîn se, Ehmed sirî qijî. Yî dana ardim winî seme. Yanî o hesit, o zamanê ey ma dî, yanî seg ez ona, ez vake, ey hal, ez ha uca kîye ken. Binê pîze ra yin herhalde, deme ey ra binmiş. Binê cuyên, yo binê, evet, telefon ton sesi, yanî ben şey azmiyim. Yo çend çekî wona rona nişt, ma çi yorur, ma yo cevabını, ma ey şima wazista, ma yo di çekî ey şima bu. Aynen, kerem ke. Ma pîyer bavê kolê. Eke mi bîr dêsa. Tamam. Ez par şî Xêlon do, şî maşî Agriya, maşî dewê xwu. Uza şî Xêlon, Xêlon maşî Xêlnan, torê embaznan, torê biron xwa. Nare yî şî kar rivêz, î duca batal mendo, mi va ez şîr Xêlon, cê çend heb cumlê dîsim, a binê bitereqme. Ez şî nat wê tonî çok kes şîye. Ona yo çekim uca va, mi binê keder. Keremê. Şu dewon zazira gêron, çiqas weş ê awkê deron. Zer weş bikir binê xeberon. Onîyo pê vonono vir beron, çoçîne ma bikire derxeberon. Ez ha bacar bacar gêrem, embazin başo xwu rivênem. Nonê xwu sêr adiryo pirênem, zerrê diyezad niho girênem, nişe ruwen pê kuçka daryen. Ez weta yen çolî ez wîyen, koyun afênen peso gayen. Rencbir çinin vaşo gewen, dul misafir xwu ron egmîyen. Wesar înşallah ez hênê yen. Ti zaf bicî. Wisar înşallah ez hona gene. Maşallah, maşallah. Wele bu wisar ma hona bê. Bu wisar heqeten welat ma hewa zaf pak. Ti dî sê, bajarok girdin ona hewa xerabin nû. Heqeten weş, serd iz nû, rind. O çîyo mi ecêb şi, ti zon ki Antalya, ma cuyên mesela ma tîmo doğal gaz. Ma çina ma klîma fînên ta, nizona çine fînên ta. Ez ame em eşkê wê xud biya doğal gaz. Ez ame etya gêt biya o pedo. Etya serd. Maşallah. Timunê misal binê hewa germ o şona etya serd. Antalya tim germ, zimiston him germ. Aynen. Selahaddin, Hacı Selahaddin Koç ma sêr ken, ti xêr amê Hacı. Silom ken. Silom ma tu ser. O Almanya da herhalde. O Almanya da. Hacı Selahaddin ê ra zonîya herhalde Hamburg şû ver dengiz, yo fotoğraf on, mi xwu zerret va, maşallah, Hacı, Allah emir dey, saet weş bide. Hacı Selahaddin korona tepşiya. Niweş e. Niweş e, ma xeberê ma dî, ma ra rê ma cir mesela şawitîyen, hal keyfî pers kerdîyen. Allah cir kefaret kir. Şikir Allah cir kefaret dikir. Mahmud Özdemir Xeylon, Xeylon ra ho ma sêr ken, wellay Mahmud bira, veng nomedar mi? Veng nomedar tu rind yen, wi binê ona çî, sê vê vê zazon binê şarmîyen, vengî rind yen, bo ez berz qal ken. Maşallah, yok ya, falan o kadar. Ez tim qal ken ya, veng mi sê çî yo. Veng Mahmud bire rind yen, ela şîr wonen, ey mir vajên, ma zi war, ey meraq kên. Eyo tenê yo çekû binusên, hadê xêr xwu. Ez on veng mi yen, veng mi sê mîkrofon o. Veng Mahmud bire, yanî ew cê bine qal ken, yo bine mi, veng mi nizmîyer qal ken. Eceba ekran rid veng sinî yen şima? Mi meraq ke. Selahattin Güney, ti xêr amê, merheba. Xalzê mi, veng şaîr mo delal weş amê şima? Veng. Wa to şîrê xwu wone qal ken. Ez wazena ey fon bikin. O Mahmud, Mehmet Aydın bu mu süper geliyor. Eyvallah. Veng zaf hol. Hayro Allah işim abi. Holek veng zaf hol. Cîrin sesla çi altı masada mı vardı? Ser sera mi zaf çok kapelani. Bu ne? Eke tumar kombi şîr var. Hakikaten yani şîr de çitram ben. Ha, o da yozun o, hindisini la. Te çi var ki? Avon hindis. Ti von qey von ez mirda, mehela bin kiye no werd, Allah razî bi, ez in niwer. Çi be, çi be, daha ve mübarek. Şîr var, şima ke başarı ke zaten. Gonî yona Tomî ez va. Ti ke bu mesela hani gonî program mesela. Hani ke mesela sen YouTube ist, îca mone. Sê Face, no Face mesela tê program est, di sê merdim beyon kerd qeyd bî. Nizona çand hezar însan onîye tera görüntüleme bon. Onê tira Face ra re mir çî şawa. Mesaj şawan bo ma ine vîdeo tu berzê. Yani Face biwaz ken berz. Misal ama daren wi. Daren wi. Ama YouTube nidaren wi. Ez o tu ma ez sarzon de şuer beşê kol, tu şuer xedme YouTube ca monen, bacê însan ma biwazi siyer kên. Cüyeş tu merak bike siyer kên. Na? Eger ti hazir se ez bir ders yon ez vajir, yo deh mi vajir, ma program ke tamam. Şon zaten şair ma Fahri Ergun, o sanatçı ma adam asla parçada memnun. Yon ez honc ey dewe, ey do vaj. Kerem e? Yarım rona nima nima inşallah hon bir. İnşallah. Gelê embazano, gelê biraro. Şima bikir binê qalê Ardirêkijo. Re cumet ver nibinên dewijo. Nîşte ri terexnên, were ki bin holê xwu jo. Ma enki hê tim werê xonê rejo. Inkê weş bîn Abxelîl Silêmano, mar bivatên mersele binêne leyo yazano. Babî mi hela bikerdên qalê biryana, bernik vatên xirabano yî qadî. Lewê sarnîyo qirçên qela, vatên mîjdûn yena qal mekên hela. Her ca tarî yo ca vêşên çila, mi vatên şima ra derd ana mersela. Sidîq Mecnûn xo vîra nikerdên Leyla, ma xo vîra nikên Ardirêk û baxçê Zerrek la. Dewê ma ra şîn muşid mîyan îmama, omên mar vatên hedisê Kerbela. Diyê xerîbo deşta bizo hera, zazûn ir kot kerrê kuçî yo diwêç yega. Ey ra welat xwu ra kot bi bî vila. Şima pêrna bişêr qeda û bela. Yo dewi, yo xerîb bomê ser dewê ma, lewê textê cilî kerdên ra. War kî berra mizî kotên ra, heta kîşê dotine minîyan ra. Çiqas rindik weş ib o edet ma. Diyezan nê sir adirgûnîya, germê baqlo kotên pê adirkoyona. Niştên ri sir palasona, yo firaq ra werdên pê kiçkon ra remona. Çiqas rindik weş ib o edet ma. Yo qij pîze di, yo girotên xwu vera, ciwanê vaşnên xwu erme qeymê galya. 10 heb qij kerd pîl, dadî mi pê o halya. Inkê telefon ho dest id, heta şon gelin qalya. Se ben birarîyen, şima bîr Ardirêk, ez şima bigir qala hes kemera, hes felek. Alef kerdên wirdi, roşên melek. Zimiston vera şînek ra, pê kelek. Pîrikon ma girotên hu yo pêlek, lingo xo jî heta sorek. Dekerdên muskira, fereknê non kuryek, yo tine nikotên, yo mihêfa yo beşek. Ma niweş bîn se, nê sa werdîyen, nê muz. Ma nê kerg werdîyen, nê qonz. Ma bîn weş war, biwerdîyen se di serrê pîyonz, yê ale ra vên zaf bî rê, di kîlê şo des ponc. Ma yemiş bar kerdên qatira qir, kerdên xwu desta yo çiwe yo bir. Berdên ritên şin heta kuermûno kur, ma zirê tuya kuer çinên cî xwu kerdên dir. Bes nîyo? Ti zaf weş ê, ti zaf bicî, ti zaf bicî. Berxudarê xwu ma. Welehî ez berxudarê huzur embazon komo çiwa sîyer bikir, berxudarê xwu Mahmud Ataş birer kena, heqîqeten yo embazo zaf ercîyew, zaf delal. Çiyo ki mon şîron yê, cuyeyîş yo bi yo însonê ma yê verîyon o. Evet. Mesela ez ra rew hala tu guştarê kena, Mahmud bira, evona neslê ma yê genc newe êst ya. Ey zî bîye şîron binusir, vaj telefon, ti telefon mi niker berz, mi tu vîneyîş, yani görüntülü diyorlar. Mi tu vîneyîş kêrî, tu hon cewab mi nida, mi tu veng şawit, tu cewab mi nida. Welhasil, yani têna çiyon tirî ike êst. Evet. Kêney tu, kêney mi, laj ey, birê ey bîn. Nîye? Îşte Almanya, xerîbî, Fransa, Îngiltere, ke ma pîyer bî vila. Cover ti adrek bî pîr, adrek kişt heta Almanya nêşî, ço nişîn cêr herhalde. Sarton diyor şîn tê amê Xarpêt, tê şî çolî ye we ço nişî yo. Ma notên, heta ma ver, bay ma tim qal kerê, vanêr, ha, tamam, na mate baş ma qey ona dora nişîn teber, însan zaf şî teber şî, aya xebatik ma dol kerdin, o zahmetik ma dol kerdin, hey ya Rabbi, rojo omnonî sir sibê rora, sir sibê hema saat 4 ra ma şîn xebat bîn tarî ma omên, aya şima o emek, o zahmet, o xebat şima bacar bikerê se, şima zaf bîn zengîn, îdare xu dahana rehat, dahana ziyad kerdin. Vatele ve şima ki, wenî divê dinya heraw, dinya bî herê, her kes tirkî miso, zon şêr çaw, zon çiz qal bikir. Wan merdim bin notin bîyer Xarpêt, vatî ez ben vîn. Daha ca ver hema şin uca, mal xwe dor reşen, o şin bacaran hema ca don xwe. Hunc wa ê genc erkek goştarî kin se wa xwe vîra nikir. Bo ti yakın, şima yakın bigire, çiqas sir şin, ez o ke hema o heyat ma do hema, hema vizyer perê biyo. Ma sir sibê astute werişte, ona hefte des roj mîyon ma hêvir onîyen adirgo, adirgo şima zon çin o herhalde. Ê, adirgo. Ma onîyen çay esa yo çinî ya. Çay esa se ma zonenê no xelet est. Dayê ma kurek rometîyen, kurek nêbîyesa ma pir mir nêbîn. Arazî kimî, feqîrê bî. Yo qarxin ma tera, qarxin, tasa gir ona wertê bî. Sifrê ma nên ri. Mesela ma 10 way birê, ponc way, ponc birê, ma hetat omên ci, ma tika çika yo şîn yo omên, taxraqê tika çikon. O ca diyên ma, di wadê ma. Yo eybon, eybon şima zon çina, eybon inki tira von antre. Tevera segin zerre eybon esta, yo wada ho dis xeş ser, yo ho dis çil ser. Ey wertî zon eybon, uca mutfağê ma, uca her çî ma. Ê daha wedin ma dest biya sero kiye kerdîyen. O çê çî no nivîjnê. Bira enke leyê sifrî heta re siz sifrî, leyê sifrî ser şima yeqîn bikir, en zaf ê rîj kun ma vîr. Salatî, tabaxê, tasê salatî caya, tasê germ caya, tasê pîlaw caya, yo cis wer pê niredîn, no ho şin dere, çi zon yana te heta şo vaj nixeriyana. O, ço pê toy pê niredîyana. Înke her ez îno kenik kîyuma zafînir, hen kincik hê gulavon de, pêyo duku bana, pêyo dukun vir, mexa bana. Ey ma vîra nikey. Eke Şargelê Halim von se, Şargelê Halim von, von saat weş emir derg, saat weş emir derg, Xidir tu kekê Mahmud xatir, yani Xidir nuşt. Kekê Mahmud von. Honc Deza Ali von ki, Mahmud abi, senin vay şiirini duydum. Gerçekmiş. Mekanı cennet olsun. Allah razı olsun. Aynısı benim de ablamı, ben de ablamı kaybetmişim. Hep dinlediğimde ablamı hatırlıyorum. Allah rahmet bikir Deza Ali. Allah rahmet bikir, wey tuz, birewno delal, Hacı Özçelik, tuz xeyr amê. Mahmut Özdemir von se. Bu Mahmut biraz raşta ma pîrû feqîrê diye. Mahmut Özdemir, adaş mı bu? Wiz emsal ma. Aynen, wiz, aynen, aynen o qede. Şima şiir waye, ez inê vaj. Ey hunc emsal ma iz terra ma de ise pîyer zon. Ve jîyo, Allah af bikire, pîma ma kêne, kêno, bine ona, ya zaf tira hakaret kêne. Hakaret kêne. Yani heqaret kerdî ona, çew nişkenê înkar bikir. Kênê hînan de merdum iz nigotîyen, cîn heqaret kerdîyen. O îz eynda yo bîyon, îz eynda yo bîyon. Ti zî heqaret kerdî kênê? Yani kênê nîya, asla mi çi kêno. Yani ti zaf donîyete. Kêno bîyo nîve ez kêno ra zaf hes ken. Qarşî emo xo, qarşî wayo xo, ma oto zaf merhemetî nê, feqet ona dest xo de sir yo, yo merhemet wayo, cîno pêrûno, kêno ho ma zere do, ona yo serê îngiştên bînû ser, îno bi ke ez pê qehrîyan û ra rê zerê ma bena teng. Eyra na wayê xwu ra zaf hes ken. Vercû ma zaf qîmetî nîyozona, ma tim ona xwu yîn ra berz hesebnên. Ma ewiz pîlon xwu ra musê, yîn ra ma mendî. Mesela, wayê mi ya çerê, inî çerê nîn heskerdiş. Ez xeyal ken, way rojê heta tu vêni bena vona ben qirvin tu. Ma hema wayê xo na senî qîmet hê yê dûn ma. Ma a desin ra yo qîmet bide ci se, yê rojê 50 ser xo kên qirvin ma. In pêr way otirê, zaf pîz vêşayê, zaf merhemetlî. Mesela ma qicî rind o ma vîr, rind o mi vîr, ma şîn axur gezi kerdîyen. Ez û way xo ma şîn axur gezi kerdîyen. Ez qicî, ya mi ra pîl a, 2 ser mi ra pîl a. Ha, ez lajek o la. Ma şîn mixayne kerdîyen, ma wa ma gurê xo bar kerdîyen. Yê ey xo qedênên, narê mi ti girê bîn miz biqedên. Ez azîn ci, ez lajek bîm, wayde na, ez lajek o, mi heqaret ci kerdîyen, waya pîlêr. Ma otir resê, ma yon zaf yonişin. Wa ey kul mi vîr o, wayona daha zaf ez tira hes ken. Pirnikê gûnîn se zerrê mi dejen. Eger yo pirnikê ma gûnîn se, zaten cigîr wayon bi qerfîyan şin. Way otir yonê. Evet, way wefat kerd. O tesîrê hema ma do, Allah rahmet ci bikir, rahmet xwu merdon şima zî bikir. Amîn, amîn. Yani şiir iz, ey şiiron nisin, pîyerzun zaf qal pîze ra yin, ona zerre ra yin. Zerre ra qal ome teber, dahana ona merdim gena. Evet. Evet. Mehmud, Hacı Mehmet Yıldız, ti zî xêr amê biro delal. Programa xo ma êr hetonê itî amê. Çimkî ma program xo aw qede sinîg mi va, sêfti program mi va. Mahmud, birawo delal, birawo pîl, dûr ra nivîn tor programon, êr mi qedey xo da ci, ez a welat da, bîya mêmonîyê, o şond iz bira mêmonîyê. Şond von îlo mi bîye, kê ma şima zon ez Antalya ra me ame welat, ma yo tûrê welat gêrê. Ene program kulturî ya, niwazena siyaset qal bikir, ma binê mo miletê xo de. O şon kê pî mi, kê wê mi no yine înternet çinî ya, nonta. Mahmud Bire ine zon ereba şon bîye, şon programê ez, tor, şar moyê Sîwerek, Xoca Farî Ergun şu şîro xo wonen, Ağam Hasan Paşa mar çon dêron von, ez mêmon Mahmud Bire ya, ya, tu misafir in, mêmun ca ver, misafir mi? Ti vaj misafir, misafir iz. Misafir. Ti weş û war î? Ma musayî nî la, berxudar. Ti weş û war î? Berxudar. Dest dide. Dest ma pîya nede. Zor, ez ona ma zor. Ez tu ma yê zaf nizdîyo bîme. Yo da yalla ama. Înşallah ma çin, şikir, ez hema newa me ya, wa tezkir çin. Vay, mi zon sebeb. Sebeb mirgên jonir, tekrar Allah rahmet ci bikir, merdim şima zî. Amîn. Cê cenetî bira. Amîn. Wa şima weş be. Pîyerin de selam ken, hurmet û cir ken. Selametê Allah şima pîyerin ser. Amîn. Selametê Allah, selametê Allah, Humay şima pîrûn, qijon şima, welat şima, mehley şima, her kesî ra înşallah. Hetonê yona rey, şod xo vîra meke, şima kom biwaz, mêmon program Gaon TV bi. Ya Mehmud Birey va misafir bi.